Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yis-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Ass-agi ad ken-awiɣ ɣer wawal akked lmeɛna-s, neɣ d awal d ameẓyan, meɛna yeččur d anamek neɣ d lmeɛna. Ssarameɣ ad ddum yid-i alamma d taggara. Bɣiɣ daɣen ad wen-d-ssutreɣ ad tkecmem ɣer la chaîne-inu n YouTube Tamaziɣt Musawi, imi tettwasinyali, ad yi-d-teǧǧem les commentaires dinna deg Tmaziɣt Musawi deg les vidéos, u ad tabunim ma yella ur tabunim ara, ma yella teɛǧeb-awen bien sûr, ma yella yetteɛǧab-awen leqdic-iw d les vidéos-ninu, kecmet ar YouTube Tamaziɣt Musawi, i wakken ur tḥebbes ara la chaîne-inu ma yella tebɣam. Ass-agi, ad nehder ɣef yiwen usentel yerza yirkul imdanen. Tameɣra. Tameɣra d tuččḥa n tmeɣra. D ccfawa n temẓi ad ken-awiɣ ɣer zik, zik-nni, am akken neẓra yirkul amdan yettnaɣ iẓerman-is, netta d ijeɣdan-is ttnaɣen, iẓerman-is ttnaɣen. Netta akked yiman-is, tikkelt ad xedmeɣ lḥaǧa-agi, ad d-yini ad tt-xedmeɣ, tikkelt xaṭi. Tayemmat d tarwa-s ttnaɣen, ababat d warraw-is ttnaɣen, atmaten ttnaɣen, imeddukal ttnaɣen, ulac anwa ur nettnaɣ ara. Yir cwiṭ akked waṭas, ttilint tuččḥiwin. Umbeɛd, ixeddu yiwen cciṭan, ttettun, tettkemmil tudert, imi yeǧǧa-d Rebbi tatut, yeǧǧa-d Rebbi daɣen asuref neɣ ssmaḥ d lɛali-t. Zik xeddmen medden timeɣriwin, ttṛaḍin-d wid nnuɣen neɣ wid ɣunzan. S ccfawa n temẓi, cfiɣ mi d tameɣra, sleɣ i yemma, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, thedder-as i baba, ilaq ad neɛreḍ flan, ilaq wagi, wagi akka, wagi akka, ilaq ad d-yas, ama d alwes, ama d talwest, ama d gma-k, ama d weltma-k, ama. Ass yecban ass-agi, xeddmen waytmaten timeɣriwin, ur ttɛaraḍen ara atmaten-nsen, ur ttɛaraḍen ara tiyessetmatin-nsen. Ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ gar yiccer akked weksum. D acu i ɣ-yeǧǧan ass-agi nettemɣunzu gar-aneɣ, alammi aytmaten ur ttemyeqbalen ara? Ddunit d ddunit kan, mačči d ayen nniḍen. Ddunit d aɛeddi, mačči d aɛebbi. D acu ara nawi yid-neɣ? D acu-tt tmeɣra anda ulac gma-k akked weltma-k? Amek ara tessibneḍ tiremt anda ulac idammen-ik n tasa? D asteqsi ad t-id-fkeɣ i kunwi d kunemti, ssarameɣ ad yi-d-terrem fell-as deg yiwenniten neɣ deg les commentaires. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser. Ar tufat.